Lii kesimáánu pelimuddo já kejâstep te, mii tääbbin Päärtih luándust tääl uáinoo. Arve ij kuittâg, mut onpa vuálgám. Mä nehu jo tääbbin Päärtihist kukkih, aaibâs muččâd tääl. Suáhiloostah iä lah kal ollu stuárráh, mutâ kal mun oskom, et jonsahpeeivi ääigi jo piäsá jonsahpeeivi sävnin te uđđâ vasta rähtiđ. Mecci kuittâg ruánáá, veikkâ suáhiloostah iä lahkin vala aaibâs tievâsliih. No, kalhan tääbbin luándust kuittâg miinii lii jo šoddâm. Tain šadda šiev, mun sun tahla. Kalgapa tutkâđ, mii taat lii anarâškielân, mut. Nuuvt. Taid mun pasam talle, te tain šadda hersku. Já tääl vyelgip keččâđ, lii raparperi šoddâm. No, taat raparperi kal ij lah taan keesi kal pyereest šoddâm. Ij pyevti rammuđ taam. Já lyemeloostaid, taid meiddei puáhtá te passeeđ, jiem lah kuássin passaam, mut. Svisti kai. Suáhiloostaid já lyemeloostaid já häälasia. Kar pehte te láá vuojâst ruvvejum. Já nuuvt 5 miinut uuvnâst passeeđ, liegâs nuuvt 175, te no joo, 175. Tääl toh šoddii. Täkärre, täkärre korrâ šiev. Horsma lii šiev. Njaalgâ. Suáhilostâ ij nuuvt njaalgâ. Lyemelostâ. Ij.